Teneng ute apa ite wie ho tong ge? Bosan saung daeng terus, Kae e. Pada sidit ke di tang tete e. Bosan saung daeng terus e. Ai, mau e, bosan kole saung daeng terus e. Asa eme nggo ge, pande lawar jantung pisang. Itu te mantap. Asa eme nggo na. Aku sok pitu. Eng ga, Kae. Mala pake jantung pisang situ tong pande lawar situ ga. Mantap ga. Hitu ta Senin. Ngo kawe kali ga. Oke ge. Aku ngo kawe ge. Aku ya dulu. Saya ya. Si manga ke jantung pisang. Kawe jantung pisang. Ai, neho nia ngasang jantung pisang ga? Ai, sangge hia, aku, neho nia ngasang jantung pisang? Ai, aku nih ya. Ai, aku de hi Kae ho e, sangge jera kan. Paling ata manga no ho, posok kali agu muku. Eme jantung toe manga. Ai, pande bingung aku de hi Kae ho e, ai. Kae, toe manga jantung pisang sili hio e. Ata manga kali sili hio ga, posok agu muku. Ai. Hawi, ai. Cala posok hitu ko jantung pisang hitu tadi. Ai, nah, jantung pisang masih mesian posok ko. Ai, ole Kae. Aku toe bae teman harus kita e. Rasa dia cua ke tuh kita e.